एह् आकाशवाणी जम्मू ऐ। हून तुस जगमोहन शर्मा कोला खबरां सुनो। गृहमंत्री अमित शाह होरें आखेआ जे जम्मू खित्ते थमां आतंकवाद गी खत्म करने आस्तै 360 डिग्री आह्ला सुरक्षा तंत्र बनाया जाग। उʼनें दस्सेआ जे राजौरी हत्याकांड आह्ले मामले दी जांच राष्ट्री जांच एजेंसी गी सौंपी दित्ती गेई ऐ। उʼनें गलाया जे पिछले डेढ़ बʼरे दौरान इस खित्ते च होई दियें सब्भनें आतंकवादी गतिविधियें दी जांच दा कम्म राष्ट्री जांच एजेंसी गी सौंपेआ गेआ ऐ। गृहमंत्री होर राजभवन जम्मू च उच्ची सतह दी सुरक्षा जायजा बैठक मगरा मीडिया आह्लें गी संबोधित कराʼरदे हे। उʼनें दस्सेआ जे बैठका च लैते गेदे इक दुए फैसले तैह्त जम्मू खित्ते च सुरक्षा आह्ले तंत्र गी त्रʼऊं म्हीनें तगर समेंबद्ध तरीके कन्नै मजबूत कीता जाग। गृहमंत्री होरें आखेआ जे जम्मू च सुरक्षा एजेंसियां चौकस न ते ओह् आतंकवाद, एह्दे कन्नै जुड़े दे म्हौल, ओवरग्राउंड वर्करें दे नेटवर्क ते आतंकवाद दी कुसै बी तरीके कन्नै मदद-मदाद करने आह्लें दा सफाया करने ताईं वचनबद्ध न। अल्पसंख्यकें दियें हत्याएं बारै पुच्छे गेदे इक सोआलै दे परते च अमित शाह होरें आखेआ जे सुरक्षा बल आतंकवादियें दे हर मनसूबे दा बनकदा जवाब देआ करदे न। उʼनें जम्मू-कश्मीर दे लोकें गी भरोसा दोआया जे सुरक्षा बल आतंकवादियें दे सब्भनें मनसूबें गी नाकाम बनाई देंगन। उʼनें आखेआ जे जम्मू-कश्मीर दे उपराज्यपाल होरें अल्पसंख्यक तबके दे लोकें दी हिफाजत आस्तै नेकां गैईं पुट्टियां न, कीजे उʼनेंगी इʼयां करने दे अख्तियार हासल न। गृहमंत्री होरें आखेआ जे जेकर आंकड़ें गी दिक्खेआ जा तां पिछले किश बʼरें दे मुकाबले हून अल्पसंख्यकें दियें हत्याएं च बड़ी मती कमी आई ऐ। एह्दे शा पैह्लें शाह होरें डांगरी हमले दे प्रभावित परिवारें कन्नै मलाटी लेई राजौरी जाना हा, पर खराब मौसम करी उंʼदा दौरा रद्द होई गेआ। उʼआं गृहमंत्री होरें टेलीफोन राहें प्रभावित परिवारें कन्नै गल्लबात बी कीती ते उʼनेंगी यकीन दोआया जे इस हमले दे कसूरवारें गी बख्शेआ नेईं जाग। विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा होरें आखेआ जे भारत दी जी20 दी अध्यक्षता पूरी विकासशील दुनिया दी भावना ते विचारें गी कन्नै लेइयै चलोग। उʼनें आखेआ जे अंतर्राष्ट्रीय संस्थानें च दक्खन मुल्खें दी आवाज गी स्पष्ट करने ते उंʼदे च सुधार करने दी लोड़ इस शिखर सम्मेलन यानी वॉयस ऑफ ग्लोबल समिट दौरान साफ तौरा पर सामने आई। शिखर सम्मेलन दे समापन मगरा मीडिया कन्नै गल्लबात करदे होई क्वात्रा होरें आखेआ जे इस नमीं ते अनोखी पैह्लकदमी च कुल 125 मुल्खें हिस्सा लैता, जिंʼदे च लैटिन अमेरिका ते कैरेबिया दे 29 मुल्ख, अफ्रीका दे 47, यूरोप दे 7, एशिया दे 31 ते ओशनिया दे 11 मुल्ख शामल न। विदेश सचिव होरें आखेआ जे वॉयस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन नेह् समें आया ऐ जेह्ड़ा विकासशील देसें लेई मुश्किल समां ऐ, कीजे आर्थिक ते राजनीतिक क्षेत्रें च बड़ी मती चुनौतियां न। उʼनें आखेआ जे इस गल्लै गी इक समान स्वीकार कीता गेआ हा जे जी20 दे एजेंडे च विकासशील देसें दी प्राथमिकताएं, नजरिये ते चिंताएं गी शामल कीता जाग। क्वात्रा होरें इब्बी आखेआ जे शमूलियत करने आह्ले मते सारे नेताएं ते मंत्रियें भारत गी अपनी आवाज जी20 ते होरनें अंतर्राष्ट्रीय समूहें च लेई जाने लेई आखेआ ऐ। देसै च अज्ज सतमां साबका सैनिक सशस्त्र बल दिवस मनाया जाʼरदा ऐ। Chief of Defence Staff Lieutenant General Anil Chauhan होरें ते त्रʼऊं बलें दे प्रमुखें नमीं दिल्ली दे नेशनल वॉर मेमोरियल पर श्रद्धांजलि अर्पित कीती। साबका सैनिक सशस्त्र बल दिवस देसै च अज्ज नौ बक्ख-बक्ख थाह्रें पर मनाया जा करदा ऐ। संसद दा बजट आह्ला इजलास इस म्हीने दी 31 तरीक थमां शुरू होग ते 1 फरवरी गी केंद्र सरकार अपना बजट पेश करी सकदी ऐ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हुंदे आसेआ संसद दे दौनें सदनें गी सांझे तौरा पर संबोधित करने दे कन्नै इस इजलास दी शुरुआत होग। इजलास दे पैह्ले ध्याड़े दौनें सदनें च आर्थिक सर्वेक्षण सदन पटल पर रक्खेआ जाग। बजट आह्ला इजलास इस बʼरे 6 अप्रैल तगर चलोग ते कुल 66 दिनें दौरान एह्दियां कुल 27 बैठकां लगङन। संसदीय मामलें दे मंत्री प्रहलाद जोशी होरें दस्सेआ जे 14 फरवरी शा 12 मार्च तगर सदन दी कार्रवाई दा वक्फा रौह्ग। इस वक्फे दौरान मैह्कमें कन्नै सरबंधत संसद दियां स्थाई कमेटियां अनुदान मंगें पर गौर करियै अपने मंत्रालय ते मैह्कमें मतल्लक रिपोर्टां त्यार करङन। राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 दी घोशना सोमवार 16 जनवरी गी कीती जाग। पुरस्कारें दी घोशना केंद्री वाणिज्य ते उद्योग मंत्री पीयूष गोयल होर करङन। एह् पुरस्कार स्टार्टअप्स ते एनेबलर्स गी उंʼदे शानदार प्रदर्शन लेई दिखदे होई दित्ते जाङन। वाणिज्य ते उद्योग मंत्रालय मताबक, प्हाड़ी ते उत्तर पूर्वी खेतर च स्टार्टअप्स गी पंछान देने आस्तै इक खास पुरस्कार दी श्रेणी शुरू कीती गेई ऐ। विजेता स्टार्टअप्स गी 5-5 लक्ख रपेऽ दा नकद पुरस्कार ते इक एक्सेप्शनल इनक्यूबेटर ते इक एक्सेलरेटर गी 15 लक्ख रपेऽ दा नकद पुरस्कार दित्ता जाग। भारतीय रेलवे अगले म्हीने दी 17 तरीक गी नमीं दिल्ली थमां भारत ते नेपाल बश्कार विशेष यात्रा दौरान अपनी भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन यानी सैलानी रेलगड्डी शुरू करोग। श्री राम जानकी यात्रा अयोध्या थमां जनकपुर तगर दी यात्रा आह्ली एह् पैह्लकदमी तैह्त अयोध्या ते नेपाल च स्थित जनकपुर धाम च धार्मिक ते विरासती थाह्रें सने नंदीग्राम, सीतामढ़ी, वाराणसी ते प्रयागराज दी यात्रा दी सुविधा बी हासल होग। एह्दे कन्नै गै खबरें दा एह् बुलेटिन समाप्त होआ।